Eboniya yaoha 3 number, China Karikapsa. China Karikapsa ni yaoha, Lucy Kasrai, Reli Kaisa, lama kisa nilo. China Karikapsa ni yaoha, Lucy Kasrai. Hello. Lucy ni yaoha, Naina Hasto. Hello. Naina Hasto ni yaoha, Bira Daula. Bira Daula Gajao, boni yaoha, Sikha Daula Guphu. Bira Daula Gajao ni yaoha, Sikha Daula Guphu. Patkina Bodosa. Sikha Bodosa, Sikha Daula Guphu giri. Sumi Jingtung. Sumi Jingtung ni yaoha, Mohima Thaosen. Nisa. Mohima Thaosen. Mohima Thaosen ni yaoha, Sweta Nunisa. Nandini Phonglosa ni yaoha, Ria Nunisa. Contestant number 13, Ria Nunisa. Nandini Phonglosa. Nandini Phonglosa ni yaoha, Ria Nunisa. Ria Nunisa, contestant number 13. Ria Nunisa ni yaoha, Naina Nunisa. Naina Nunisa. Naina Nunisa ni yaoha, Noibo Hojaisa. Naina Nunisa ni yaoha, Noibo Hojaisa. Contestant number 15. Noibo Hojaisa. Noibo Hojaisa ni yaoha, Arusi Longmailai. Contestant number 16. Arusi Longmailai. Arusi Longmailai ni yaoha, Sania Hojai. Contestant number 17. Sania Hojai. Sania Hojai ni yaoha, Anushka Karikap. Sania Hojai, boni yaoha, Anushka Karikap. Anushka Karikap ni yaoha, Bobina Langthasa. Bobina Langthasa. Bobina Langthasa. Bobina Langthasa ni yaoha, Tribini Gorasa. Tribini Gorasa ni yaoha, Sanskriti Longmailai. Sanskriti Longmailaisa. Sanskriti Longmailai ni yaoha, Arunita Hojaisa. Contestant number 22, Arunita Hojai. Arunita Hojai. Arunita Hojai khrip. Atriya Khersa. Atriya Khersa. Atriya Khersa ni yaoha, Jeuti Longmailai. Jeuti Longmailai. Jeuti Longmailai ni yaoha, Dalimi Sorongsa, contestant number 25. Dalimi Sorongsa. Dalimi Sorongsa. And contestant number 26, Shreya Nunisa. Shreya Nunisa. Contestant number 26, Shreya Nunisa. Boni yaoha, last contestant, Anuja Dibragede. 27 number contestant, Anuja Dibragede. Nisi, khrip bo line khe le hai, dong. Nija nija ni ramp walk kha hem langla. Majang sisi kele he, ode phai pulang la. Uda kena pher. Oi, sisi asura uda kena pher. Ode ulang phai pulang la. Bahut majang kelika sarau. Ilino majang si majang si. Jadao jadao, thangdao thaodao. Dini Dima Hasao muluk ha majang daohi thaona. Nanghi duha kisa yang wano. Nisi berani jar second round ni kene he jar selection jakha, bubren khe ang ida.